Ассаламу алейкум ва рахматуллахи таала ва баракатуху. Баалы, сыйлы кардашларым, Аллах айтса, 11-синнен 12-нши Рабиуль Авваль айы буьгуьн, иншаллах, киреди аьне. Буьгуьн 11-нши, иншаллах, 12-сине Пайхамбар саллаллаху алейхи ва саллам тувган куьни, ямагат. Аьр бир инсан, ямагат, мен мусылманман деп айткан аьдем, аьр бир ислам динди туткан аьдем, иншаллах, Мухаммад пайхамбар саллаллаху алейхи ва салламнынъ тарихин билмеге бизге борыш, ямагат. Буьгуьн мырат эткенмиз, ямагат, Пайхамбар саллаллаху алейхи ва саллам айткандай, ол «إنما الأعمال بالنيات» дейди. Эткен ниетинъиз куллыкларынъызга коьре дейди. Бу ниетимиз сондай сыйлы Пайхамбар саллаллаху алейхи ва салламга сый бермеге, мавлид окымага, Аллах айтса. Хайырлы саьатке мавлид окылсын, я Аллах. Буьгуьн бизде, ямагат, сол бизим Ногай район, иншаллах, аьпендилеримиз, мынав мараздан себепли, неден себепли, солай кыралды йыя алмасак та, мине, аьпендилер болып йыйылып, мавлид окымага мырат эткенмиз. Алла Таала мырадымызга еткизсин. Конакларымыз бар буьгуьн. Хош келдинъиз, я Аллах, сен. Буьгуьн бизим Карашай-Шеркесия Ногай районына Дагестан Республикасынынъ Ногай районынынъ аьпендилери келген, имамлары келген. Бу биринши бизим булай ортак шарамыз болаятыр. Дин бойынша Алла Тааладынъ сыйлы айында, Рабиуль Авваль айында, Пайхамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам тувган айында биз суьйтип келдик мунда, Кобан ногайларымыздынъ, кардашларымыздынъ янында. Ер юзинде шашылган ногайлар бирлессин, бир болсын деп, сол мырат пан мусылманлардынъ ишинде биз, ногай халк, бириншилей оьзимизден баслап динди яюв керекпиз. Сонынъ уьшин юреклеримиз, амалларымыз бирше болув керек. Бек сав болынъыз деп айткым келеди Темирбек акайга, Ногай районынынъ кадысына, бизди шакырганына, бизим имамларды хош коьргенине. Аллах разы болсын. Ойлайман, бу бизим халкымызга бек уьйкен куьез болар деп. Эм муннан сонъ биз, аьлбетте, Карашай-Шеркеш Республикасынынъ ногайлары ман, Ставрополь ногайлары ман, ер юзинде яшайтаган ногайлары ман суьйтип бирше бирлесип шаралар, мероприятиелер, дин мероприятиелер озгармага ниетимиз бар, иншалла. Алла Таала мырадымызга еткерсин. Амин. Сав болынъыз. Амин. Бир кез Аллах десе, ашык иле лисан, тоьгилир юмле гунах мисли хазан. Аллах, Аллах, я Аллах. Динде, ямагат, бек уьйкен орында турады халал юрек пен этилген зат, ямагат. Аз зат этилсин, иншалла, халал юрек пен этилсин. Аз зат этилсин, иншалла, Алла Таалага сыйынып, Алла Таалага табынып этилсин, ямагат. явман нушур. Ассаламу алейка, зайнал анбияи. Ассаламу алейка, атфал атфияи. Ассаламу алейка, асфал асфияи. Ассаламу алейка, асфал асфияи. Ассаламу алейка, мин Раббис самаи. Ассаламу алейка, даиман бил инкъилаб. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم تقبل هذا لمجلسنا، اللهم تقبل دعاءنا، اللهم تقبل تضرعنا، اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا. آمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا بيننا شقيا ولا محروما. اللهم ألف بين قلوبنا. اللهم أصلح ذات بيننا. آمين. اللهم اهدنا سبل السلام. اللهم نجنا من الظلمات إلى النور. آمين. اللهم ارزقنا حبك وحب نبيك. اللهم ارزقنا حبك وحب نبيك محمد. آمين. آمين. وحب عمل يقربنا إلى حبك وإلى حب نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. آمين. اللهم تقبل منا. اللهم اهدنا إلى الصراط المستقيم برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، بحرمة الفاتحة.